Yutsil áak'ab, ich maaya t'aane' k'a'ana'an ba'alo'ob yaan xan uti'al k ts'áa a wojéelte'ex je'ex le je'elo'oba'. Le je'ela' bey jump'éel noj k'ajóolal ku beeta'al tu yo'olal anchajik le pandemia, le noj jala'ach yuum Mauricio Vila Dosal tu ts'áaj k'ajóoltbil le noj k'a'ana'an meyaj ku k'aaba'tik Héroes Ciudadanos. Le je'ela' tu'ux ku k'ajóolta'al u meyaj maanal ti' 20,000 túul u poliso'ob, ts'aak yajo'ob, enfermeros, bomberos yéetel u jmeyjil máako'ob le Ejército, Marina, Guardia Nacional, kanáano'ob te' centros penitenciarios bey xan ti' le Fiscalía. Beyo' tu yo'olal le je'ela' yaan u ts'a'abal ya'abach uts ti'ob, ku tukulta'ale' tak 1000 p'éelal yéetel jump'éel tarjeta inteligente. Bey túuno' le je'ela' ku ts'a'abal ojéeltbile', le tarjetao' yaan u ts'a'abal uti'al u yéemsa'al u tojol ba'alo'ob ichil 10, 15, 20 tak 50 ti' 100 yéetel yaan u jo'olinta'al le meyajo'oba' ti' jejeláas u najilo'ob koonol. Bey xano' k tsikbaltik ti' te'exe' tu táan u múuch' láak'tsil ya'abach máako'ob yaan k'aasil kuxtal ti'ob tu yo'olal le káaltalo'. Caro tu kaxtaj te' Alateen jump'éel jach nojoch áantaj tu jaajil tu yo'olal u tuukul yéetel u ma'alob kuxtal. Tuláakal le je'ela' uti'al u jóok'ol táanil tumen tu p'ataj paachil tuláakal le k'aak'as ba'alo'ob beetik k'aas ti' ka'ach yéetel beetik k'aas ti' tuláakal u múuch' láak'tsilo'ob. Beyo' tu ya'alaje' le paalalo'obo' leti'ob más jach ku yu'ubiko'ob yaj le kéen anak juntúul kala'an ichil u múuch' láak'tsilo'ob. Tu yo'olal le je'ela' ku ts'áaik u ya'abach Dios bo'otiki', tu yo'olal le seten ya'abach áantaj ts'o'ok u ts'a'abal ti' ichil le u mola'ayil Alateen. Tumen tuláakal le je'ela' ku beetik u k'expajal u kuxtal máak, ba'ale' uti'al u más ma'alobtal, tu ya'alaj Caro. Bey xano' k tsikbaltik ti' te'exe' le Secretaría ti' Fomento Turístico way tu noj lu'umil Yucatán, Michelle Fridman Hirsch, ku payalt'antik tuláakal kajnáalilo'ob uti'al u yoksikubáajo'ob ichil le Festival Gastronómico wa u cha'anil u beeta'al janalo'ob way Yucatán ikil u k'aaba'tik Sabores de Yucatán. Le je'ela' uti'al u yúuchul kuxtal ichil jump'éel ba'al mix juntéen beeta'an, tu ya'alaj. Tu ya'alaje' ts'o'ok u beeta'al le li'isbaj uti'al u k'a'amal way tu noj lu'umil Yucatán le jach ma'alob men janalo'ob wa chef ku ya'ala'alo', ku taalo'ob way Latinoamérica yéetel ti' tuláakal yóok'ol kaab, ku yantalo'ob ichil le festival wa noj cha'an uti'al u ts'a'abal k'ajóoltbil u noj lu'umil Yucatán yéetel le janalo'ob ku beetiko'obo'. Ichil u láak' k'a'ana'an ba'alo'ob k tsikbaltik xan ti' te'ex Nelly Ruiz, leti' juntúul ko'olel te' ichil le k'iino'oba' ku kaxtik u káajal u ka'a k'abéetkunsa'al le pak'alo'ob ku beeta'al te' ich solaro'ob ku ya'ala'al le huertos de traspatio. Tumen jach táaj ya'abach u yutsilo'ob ku taasik ti' tuláakal múuch' láak'tsilo'ob. Jach táaj k'a'ana'ane' ka suunak máako'ob u ka'a beeto'ob le meyajo'ob suuk u beeta'alo'ob úuch ka'achi' ichil u pa'ak'al makbe'en xíiwo'ob te' taanajo'obo' uti'al u kaxta'al u más ma'alobtal le janalo'obo'. Beyo' Nelly tu jets'aj u tuukul u beetik le je'ela', le ka ts'o'ok u yila'al yaan jump'éel k'oja'anil ti' u kiik, ba'ale' walaki' maanal ti' 10 p'éelel ja'abo'oba' tu ka'a k'exaj bix u kuxtal tumen tu solaro'obe' tu káajsaj u pak'ik jejeláas ba'alo'ob uti'al u janalo'ob. Je'exo' k'u'umche', je'exo' k'úum, je'exo' chaay, je'exo' p'aak ichil u láak' jejeláas k'a'ana'an ba'alo'ob. Tuláakal le je'ela' ku beetik u k'expajal u kuxtal máak, ba'ale' uti'al más ma'alob, tu ya'alaj. Tu ts'ooke' k tsikbaltik xan ti' te'ex ku ts'a'abal ojéeltbile' 68 p'éelel u nu'ukulilo'ob kisbuts' yaan u meyajo'ob te' ichil le k'iino'oba' tu yo'olal le feria te' Xmatkuil. Le je'ela' sáansamal ki tak las 3 tu sáastal. Tuláakal le je'ela' tu ts'áaj k'ajóoltbil u nojochil le Instituto ti' Movilidad yéetel Desarrollo Urbano Territorial way tu noj lu'umil Yucatán, yuum Rafael Hernández Kotasek. Tu ya'alaje' yaan u sutusut kisbuts'o'ob, je'exo' taxis, je'exo' tuláakal le kisbuts'o'ob k'a'ana'an u meyajo'ob te' ichil le k'iino'ob ku yúuchul cha'an te' Xmatkuilo'. Beyo' ich maaya t'aane' leti' tuláakalo', ka xi'ik te'ex yéetel ya'abach uts.